Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih. Lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Kiơ̆ kơ hla bơar đei ră roi năr 15 khei 1 hơnăm 2025 đơ̆ng lu lăm tơdrong jang Open Doors, đơ̆ng năr mă 1 khei 10 hơnăm 2023 truh tơ năr 30 khei 9 hơnăm 2024, đei loi 380 triệu bơngai lui kơ 'Bok Kei-Dei đei pơlôch lăm teh đak kơplah arih păng pơma tơ'bôh đon lui đơ̆ng bơ̆n. Đei minh năr ăh nhơ noh, lu bơ̆n kư̆m athei rơih iŏk tŏk bŏk hiôk hơđơ̆ng kơdih akâu hăm đon lui tơ Kră Yang. Lu bơ̆n gô rơih iŏk thoi yơ? Trong yak năm kiơ̆ Kră Yang kư̆m ưh kơ đei la yơ tơnah 'lơ̆ng. Mă lei noh jơ̆ trong ba lu bơ̆n truh tơ đei tơdrong arih ling lang. Nơ̆r jet tơ âu noh jơ̆ buăl hăm wă pơma tơ'bôh đon lui 'bơ̆t anăp Kră Yang, arih hăm đon lui mă kơplah wă hŭt lê̆ đĭ dôm tơdrong bơ̆n đei lăm teh đak 'nâu dah ưh? Năr 'nâu, năr mă 3 khei 5 hơnăm 2025, tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Beth Patch, kơ̆l 'bai Ih hăm wă pŭ iŏk tơdrong truh yua kơ đon lui? Đaniel đe klơ̆m sư tơ lăm sơlŭng dăm brang yua kơ krao khan tơ pêng 'măng lăm minh năr hăm 'Bok Kei-Dei sư. Na Kră Yang pơwei sư. Dôm kơ lu dăm brang khĕnh hơwĕng ưh kơ đei hơrŭm tơ sư, mă jrap bon tơ alăm iĕm dim. Hơdrol kơ noh ưh kơ đunh, pêng 'nu buăl Đaniel noh Sadrak, Mêsak păng Abednego, đe klơ̆m lu sư tơ ŭnh kơdơ̆r, yua kơ lu sư ưh kơ kuh kơ rup yang păng maih mă pơtao đei pơm. Lu sư ưh kơ đei rơdu, mă lu sư đei jơhngơ̆m pran pơma khan: 'Nâu ơ pơtao, Kră Yang 'Bok Kei-Dei mă lu nhôn oei bơ̆ jang, sư gô dŏng pơklaih lu nhôn klaih đơ̆ng ŭnh kơdơ̆r noh, păng sĭt gô pơklaih lu nhôn đơ̆ng ti ih. Mă ưh, ơ pơtao, apinh ih athei băt lu nhôn ưh kơ wă kơkuh dah bơ̆ jang kơ yang ih păng kư̆m ưh kơkuh ôh kơ rup yang mă ih 'nao man hăm maih noh. Đaniel chăl 3 trong 17 păng 18. Đei kơ chư "mă ih ưh kơ dŏng iŏk" lăm nơ̆r đe pơsĭt lu sư pơm kơ inh hiôk hơyă tơpă. Đon lui lu sư ưh kơ gô đơ̆ng Kră Yang dŏng iŏk lu sư dah ưh. Lu sư hŭt đĭ dôm tơdrong yua kơ lu sư kơkuh minh Kră Yang đĕch. Lu sư lui gơnang kơ Kră Yang ưh kơ sĭ wă kơ đei tơdrong sư 'maih wă. Đon lui lu sư ưh kơ sĭ wă kơ đei kơdih hăm lăm nơ̆r krao khan, lăm tơdrong arih păng lăm jơhngơ̆m lu sư. Lu sư lui kơ Kră Yang hăm tơdrong tơpă tơpăt mă khan đon lui noh gô đei tơdrong gô wă pơrăm kư̆m gô truh tơ lôch. Hăm lu sư, tơdrong noh ưh kơ kăl. Tơdah Kră Yang pơm tơdrong mơsêh, lu sư gô arih, mă ưh, lu sư oei pơwei jơhngơ̆m 'lơ̆ng tơpăt. Ŭnh kơdơ̆r tŏ dêh, pơm kơ lu linh chông chô̆ lu sư ưh pă tam kơdâu weh na dơhlông soh lôch kơtă. Mă lei Sadrak, Mêsak păng Abêtnêgô noh phara. Ŭnh ưh kơ đei sa minh dăng sŏk lu sư, ŭnh ưh kơ đei hur ao lu sư, truh tơ lu sư ưh kơ đei mơn kơ tŏ đơ̆ng ŭnh. Nhen thoi lu sư yak chă ngôi tơ lăm pơgar pơkao đei kial rơngơp. Ŭnh dơhlông tih tơpă, kơplah 'nhui rai hach, pơtao Nebukatnesar lăng tơ lăm ŭnh kơdơ̆r păng hơdrôt. Pơtao ưh kơ ngeh kơ măt sư 'bôh noh. Lăm Đaniel chăl 3 trong 25 đei chih: "'Nâu inh 'bôh đei puăn 'nu bơngai ưh kơ đei chô̆, yak năm lăm ŭnh, mă lei ŭnh ưh kơ sa, păng bơngai mă puăn noh hơbŏ thoi minh 'nu kon tơdăm yang." Đaniel băt hơđăl sư wă tơ'bơ̆p tơdrong kiơ kơplah sư dan tơdrong krao khan hăm 'Bok Kei-Dei. Pơm glăi hăm khôi juăt 'nâu, dăm brang pơngot gô hek hơđah sư layơ kư̆m bưh. Kư̆m thoi noh, Sadrak, Mêsak păng Abêtnêgô, lu sư hlôh gô đei tơdrong truh tơ lu sư thoi yơ kơplah ưh kơ chu sơtơ̆p kŭl tăng kơkuh kơ rup yang pơm păng maih đơ̆ng pơtao. Mă lei Kră Yang đei bơ̆ jang. Đaniel oei arih pơtrơp tơdrong jang pơm kơdranh gah tơdrong 'mêm Kră Yang minh Sư đĕch tơpă tơpăt. Hăm Sadrak, Mêsak păng Abêtnêgô, lu sư đei tơ'bơ̆p Kră Yang kơplah tŏk bŏk ŭnh kơdơ̆r noh. Sơ̆p hla bơar Hêbrơ chăl 11 đei pơma tơbăt ưh kơ sĭ bu dan đon lui 'bơ̆t anăp Kră Yang kư̆m đei dŏng pơklaih đơ̆ng tơdrong pơmat tat dah đơ̆ng tơdrong lôch. Tơdah đei jơ năr, buăl athei đŏk đĭ kơ chăl 'nâu, kăl hloh trong 32 truh tơ 38 ră roi gah bơngai arih hăm đon lui mă lei hơtuch đei phara. Păng Hêbrơ chăl 11 trong 39 đei tơ'bôh: Dôm kơ lu sư noh, 'lơ̆ng đơ̆ng đei đon lui. Yak năm kiơ̆ 'Bok dŏng pơklaih Yang Yêsu ưh kơ đei layơ 'bônh. Đei kơ dôm tơdrong lu bơ̆n gô chu pŭ iŏk. Đei bơngai đe che bơlê. Đei bơngai hiong tơdrong jang. Đei bơngai hnam dơnŏ achăng lê̆. Đei bơngai chu iŏk tơdrong jĭ jăn. Đei bơngai đei dŏng pơklaih. Đei bơngai kư̆m lôch. Kră Yang krao buăl athei achăng lê̆ tơdrong kiơ? Tơdrong tơpă noh jơ̆ lu bơ̆n gô pŭ iŏk yua kơ đon lui. Kră Yang oei krao buăl yak mơ̆t tơ lăm tơdrong pơlong lăng, tơchĕng lăng kơ tơdrong gô pŭ iŏk păng drơ̆ng pŭ iŏk. Lăm jơ 'nâu, lơ bơngai lui kơ 'Bok Kei-Dei lăm teh đak oei pŭ iŏk pơrăm yua kơ anăn Kră Yang. Kư̆m nhen thoi lu bơngai yak năm hơdrol thoi kơ lăm hla bơar Đaniel. Buăl kư̆m gô pŭ iŏk wă yak năm kiơ̆ Kră Yang. Mă lei athei đei jơhngơ̆m kơjăp, yua kơplah dơ̆ng ƀơ̆t ŭnh kơdơ̆r, buăl ưh kơ đei layơ sơngon. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Ơ Kră Yang mă 'mêm, kon băt kơ kiơ̆ Ih noh trong yak năm ưh kơ ƀônh. Kư̆m đei kon dơ̆ng tŏk bŏk tơnat kơ wă rơih iŏk, pŭ iŏk dôm tơdrong wă pơwei đon lui kon. Bơnê kơ Kră Yang, yua kơ nơ̆r Ih năr 'nâu tơgŭm kon wă kơ arih ăn kơ Ih lăm tôm tơdrong. Mă khan kon đei tơdrong pơlong lăng dah đe wă pơrăm, apinh tơgŭm kon ƀlŏk kơ Ih oei hơdai kon. Mă khan đei thoi yơ, kon hơpơi jơhngơ̆m tơpăt kon truh tơ hơtuch, yua kơ kon băt Ih ling lang năm hơdai kon, mă khan lăm ŭnh kơdơ̆r. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, đon lui tơpă huay kơ tơnat wă tơƀôh lăm năr hiôk hơđơ̆ng. Mă lei đon lui gô tơƀôh hơdăl đơ̆ng kơ lăm dôm năr pơmat tat. Kră Yang huay kơ pơma khan kiơ̆ kơ trong Sư ƀônh ôh. Mă lei Sư đei pơkă ăn kơ buăl huay kơ đei layơ yak năm minh drô̆. Mă khan ŭnh kơdơ̆r tơhlông tih dang yơ, na Sư oei dơ̆ng lăm ŭnh noh hăm buăl. Lei buăl hăm wă lui gơnang kơ Kră Yang, mă khan tơdrong pŭ trăp noh gô truh tơ buăl ưh? Buăl hăm wă yak năm hăm đon lui, băt kơ tơmam apah tơpă oei gô lu bơ̆n tơ dêh char Ƀok Kei-Dei? Athei dơ̆ng kơjăp păng pơm 'lơ̆ng tơpăt truh tơ hơtuch, yua kơ Kră Yang oei yak năm hăm lu bơ̆n đơ̆ng lăm tơdrong pơlong lăng lăm chăl arih. Năr 'nâu, tơdrong tơdă Krao Khan Rim Năr krao wơ̆n bơngai mơ̆ng 'măn jơ krao khan kơ lu bơngai lui kơ Ƀok Kei-Dei đe pơm kơnê̆ pơrăm lăm kơpal teh đak. Lu sư sơnăm đĭ kră bơih, jơ̆ ƀă, jơ̆ mĕ, jơ̆ lu hơlơ̆p, jơ̆ lu tơdăm drŏ nglo drŏ kăn mơlôh đei pơma tơƀôh đon lui kơ Kră Yang hăm tơdrong arih lu sư. Păng kư̆m athei krao khan ăn kơ rim 'nu lu bơ̆n đei jơhngơ̆m 'lơ̆ng tơpăt kiơ̆ Kră Yang truh tơ năr hơtuch mă khan tơdrong arih thoi yơ. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm buăl.